Mabinatang juwa, ipengeka mi kadamu nabi garamu tangka, mamuta marabang kuwan kukiri katobo nabi garakona. Babayangan wan mataloni ngai perai garawara, kuwe kucat kewan ni bumi ngai kanali garanyata. Nabi gere ara bebayangan, ione engon Maisarah. Ike jema len mekat ke pake payung kolak lagu anu Bang Jali. Sama Bang Jali murah saja. Ke pake payung, ya, ke gere kunah melen lagi nge wan porak lo mi di tengah. Tapi Muhammad nggak ada. Karena begitu tangkuh ari wan umahe, emun nge penampi, Bu. Emun nalekin payung ni Nabi. Keseluruhen bebayangan. Sehinge Maisarah pe gere ara bebayangan, itu kunul urum Nabi. Kite pe mera gere mubebayangan, mayo ku wan umah. Tangkuh nge nakin deret tu. Kira begitu nge. Bebayang tebel gere kala tu kin kite. Ini kite cuma jeroh. Jadi cerite ni Maisarah, ya subhanallah, Khadijah, luer biasa akhlak Muhammad. Tekeng makin aru Khadijah ne gerko. Makin, makin ara keinginan ni nyonya untuk menjadikan Muhammad sebagai suami. Renye gere ara ni lemem-lemem cerite ketikik, karena jamping jam 11. Cerita udah satu ti. Kirimne renye keluarga ni Khadijah untuk menginte ku Muhammad. Ya, bangga kite, Ibu. Nabi ni nunggu jema nginte. Jadi ara ke oya? Betul. Ara ke kune. Sising kadang gere ara beya kuhut le. Jema rawan ke nginte jema banan ara ke teni. Oya ne Guru. Leglok di. Seni betul pihak jema rawan, pihak jema banan gere ara ke nginte jema rawan, Bu. Cume anak banan tu nginte sendiri. Beluh aku mani, Imem. Aku turah urum oya, Pak Imem. Bier sana, kene Pak Imem. I Pak, oya nge ara si rawan jadi. Ara pe aku ni kedue. Aku gere sehat, Pak Imem. Ara kene. Ini Guru. Berarti ini ara gere sawah 5 menit pe nge mubah. Aku ne kehelang hui akhirat ya. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, oya si fenomena si terjadi seni i lapangan, Bu. Makanya kaum muslimin yang dirahmati Allah, gere ara len, kekena male jeroh buah hati itu, gere ara len tonne lain pesantren. Ogoh-ogoh jema i pesantren, ogoh-ogoh ki, walaupun len balik-balik mungkin bacaan dia ke, daripada jema i kampung, a'udzubillah menjeng ku bismillah. A'udzubillahi minasyaitonirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ganak ni jema ini, Pak. Mubah-ubah ayat Al-Quran. Seger pane, wan Al-Quran mutulis, "Tayran ababil." Isi ne ari karna baca ari, "Toweren ababil." Anu keti Toweren due ku kampungku. Karna gere mera belajar, ini lah masalah, Ibu. Kene imem ke ketang ngot salah bebek kerpas. Ni cuma wan kite ku, "Assalamu alaikum warahmatullah." Ni sine osop alif, osop tasydid. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Roa osop, alif, urum sin. Gere sah salam, gere sah salam, gere sah semiang. Ini ya. Kune ni ku kiye kene imem. Yo, isien aku paling pas tuh. Waya lu sara nong sara. Cumen pateha o ngerti cume. Kune modele? Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil mardu. Oh, gubernur dulu. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, jadi pihak ni Muhammad ni yang diterima oleh Abu Talib, pihak ni Khadijah yang berangkat Waraqah bin Naufal untuk beluh menginte, renye jalin anu ya, kesepakatan, maka terjadilah pernikahan antara Khadijah dengan Muhammad. Masalahe seni begini, Bu. Kenapa Muhammad mera urum jema janda 40 tahun umur, Ibu? Karena akhlak dan budi peker belangi pedih o. Hana si Khadijah mera urum Muhammad, jema miskin, gere mureta, gere murine, gere murama? Karena modal akhlak. Mun kite ni kite jema nginte lah, rakyat kite kunei. Isi pebueten? Nge PN ke? Ataka honor kune? Sidah gaji sebulen? Oya mulo, Bu. Gere ara kite kunei, padahal Nabi nge osahe al-ajwan, Ibu. Tunkahul mar'atu li maliha, wa li jamaliha, wa hasabiha, wa diniha, wa alaika bizatid din, kene Nabi. Nikahi olehmu perempuan yang mempunyai li maliha, karena dele retae, boleh. Boleh kite nikah urum jema kaya, Pak, ke mera we. Itu kira mera pe ne tapi hebat. Mungkin kite ni balik ku belangi e te, oh, jeroh ke kite melekin pemen ni kami ya, no. Anak pun ni anak jema jeroh ni, kite ada kune pe dele. Dori tomak jema ho. Doso, doso. Kunei anak jema ne jeroh ke kite melekin pemen kami ya, no. Kemel dulu. Ibu-ibu ni berapa ke beluh nginte, ya. Nge PN ke, bidan desa ke, ke bidan kampung kune? Gere ara suyang ini pun, Ibu. Li jamaliha, karena rupae, Ibu, kenali yang bagus rupanya boleh. Cuman si kune, Ibu, si male kin pemen kami ni kune rupae. Ni kite ni kune. Mah, mulo putih kite ni sesuai tu rume. Rang kena mera pe lah anak jema. Salah mata kadang anak jema ho ne pe. Ini kite lagu manuk kora. Aku bage si kune perasaanku. Wah, tapi karena keturunan. Nah, ini mungkin jema jemen, Bu. Ama-amantu, awantu, jemen inilah. Sebelum menginte awane kune, datue kune, akhlak budi pekertie kune. Seni gere ara ne. Seni kune? Rupae kune? Gere ara ne. Yang keempat, wa diniha, agamae kune. Wa alaika bizatid din, agama ni si kekal, Bu. Rupa ya bukan patokan, Bu. Nume karena rupa ya jema sakinah mawaddah warahmah. Nume karena reta ya jema sakinah mawaddah warahmah. Ike ate murai ate, keloang terasa gule. Ke ate murai ate, dengke pe lagu kerti. Ke lagi nikah ni ate murai ate, nikah utang te sawah ku mate. Ke nge gere ate, nikah segala nate, roa lo nikah mera cere. Di Aceh Tengah Bener Meriah, Bu. Tahun 2010, data perceraian 500 kasus. Ini juara satu, dia pun piala ini. Gere sah pe mudue ne lendak ini juara oya ne. Bertahan Aceh Tengah Bener Meriah. Osahanne kin jema len. Dari 500 kasus perceraian, 210 kasus jema banan cerene si rawan. Ya, penting le jema banan seni, Pak. Si rawan dengan jema, saya dari taringne. Bener, Bu? Ike jeroh noya, dapet ibu kengol, alhamdulillah. Sekepong noya miot. Sekarang te muatan drop. Kengol pisah pikiri, ganti jeroh nari ni ko. Sekadi noya ganti, wo. Sekadi noya diselamatkan. Karena seni pora-pora kite engon si rawan ni pe kuceren ko, kuceren, lagu gere ara kalimat len. Nyanyi-nyanyi arau di bupala. Ini kuceren, kuceren. Ibu ni pe, ulaken aku, ulaken aku. Oya wa lagu gere tenampin ne. Gere ya ni pe gere nguk ne, setak-setak nge, ya kami dua sejoli. Kaulah Arjunangku dan Srikandiku. Kalau kau jadi tangkainya, aku jadi bunganya. Bungana, bunga ros. Sebeng ramah nge opat tun, ramah nge puyung kuralis, puyung kuralis, jep minggu tangkuh, Sedung Kuih, Pulut, Kuali-ali, Arul Cincin, Meriah, Ujung Baru. Gere sawah tulu bulen, penah pisah. Karena nge bosan, nge mokot tu ramah. Dele pe jema selama si jodoh na, Bu. Betul, Bu? Nampak iwe jodohnya. Kecicir pedik yang menjawabnya betul. Sebeng opat tun ramah, Bu. We kuai pen tur moya, kona kunggil, ibu aku moya. Gere pas lo ya, wi, nipa, si matu i pe, bi, ana taku nomor si matu ya, Bu. Rumah anaknya. Nah, renye ni anak beru ne pe. Meriah tu per waluh lem ngadu ku amae ne. Lagu ini, anak si kadu-kadu. Rasain de lo. Oya wa lagu Aman Jenal, pulo lime taring jeral, lagu singgih nae. Gere nguk ne bulen Rabiul Awal te. Mulih kedue renye. Meriang roa lo menesal. Memang rata-rata lah, boh ya, Pak, ke tengah mude, ayon baru, sayangku, manjaku, jantung nawal, si pisang waktu. Ara pora meleset, deh, ara ane, deh. Nah, jin palit. Ara pora, deh, musul tu, olok tu. Kenye wih nilih medang-dang sawah dokter. Musul tu, musul tu ibu awah. Memang betul liwet sarwaya agar musul tu. Mata sanak ya. Betul tu, Bu. Sabar, gere kunah lah kite. Oya wa ibu pe lagu seger ne. Turuhen jema len perah oya, rasa. Anak si kadu-kadu, gengon. Mokot-mokot ke gere ibu beluh ke bapak ni. Oyale seni si terjadi, Pak. Gere ara ne kasih sayang, nge tue gere ara ne, tengah mude, tengaha, ya Allah, ya Rabbi. Itulah si jema pe geremu adi sana nyenuak natu. Orang tue ni ke ko? Kami beluh tugas ni lah. Nge tue gere ara ne, bapak ni pe undangan ke beluh sendiri. Oh, aku beluh ni keta ini, oh. Ni ibu apa? Oh, aku beluh ni keta ini, Pak e. Jadi ibu-ibu ni ke bapak e, kereta Pak e. Pak e. Teba nalu si rawan kune sumber ibu. Oi. Si rawan pe, oi. Kena aku menjadi si ibungkus ya. Malah aku cuma ngaru, ya Allah. Lah oya kena aku jema rawan, kami komendanmu. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki pemimpin bagi orang perempuan. Anak kecil bohong ibu. Tengku. Walaupun kami gere semiang. Saya ke pulo iurus. Gere ara ne seni kengon, Bu. Pentalun ne kin suami gere beteh. Nabi mutalu istri Siti Khadijah sayangku. No, seni ke ara oya tangkuh ari awah jema rawan. No, ya Allah. Ini sudah ibu mulai ujuk. Jawab udah aku gere ara jubah ni. Ni Pak Nugroho debe. Cerak jeroh pe gere teke sanah si. Oh, ya Allah, ya Rabbi, Tengku, tengaha becerak dum jerohe, mangan sara pingen. Daleh masing-masing pingen de. Mangan sara bungkus, sedi gegaya, tetah ceri. Sara isi ko mangan, sara isi. Seger manu mata. Nah, ini cengang-cengang ke gere emak. Ibu ni pe ara pora, de suami becerak atas rohe, dula nyaku. Tengaha pe aku gere mera kam, lagu si gere ne. Doa i kam, doa sana. Ni ibu pe gere geh kami, ni ibu ke sendiri ni ibu. Gere empul sampe kami kirim ibu. Terangan gere geh. Sabar, jema tue, sabar, punam leh. Jema rawan ni makin tue, itu makin anu, buana ya. Lagu jema tue pula, lagu kekanak. Makanya lagu kekanak ini. Ya mohon pora. Hana iedang ibu ni gere ara, i sukur ye. Itu gere pane jerang, teka hana edang pakea ni dolor hanya. Ko atu pe edang pakea ni betano natu ya. Wih ya inumen. Ini telok itu sanah pe gere pane, jantar gere sedep, kero gere sedep. Sana keta sedep. Jerang sendiri kati sedep. Ibu-ibu ni, Pak, ini kubantu, Pak, ini kejut, Pak. Tuh, ini ke gere moya, gere mangan, gitu, Pak. Gere masak dapure. Ini dulu keterangan. Betul, Ibu? Bangga de. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, mejen tak kengon ibu aku mera mejen, murah mejen tak ni banan jema aku musibu. Dum sayange kengon, nasa imo, nasa anak, kire nasa no ini kuduk mantil-antil, si rawan no wak neng kune, kini mayu enak, kini mayu pakamu kune. Esen taternya. Meningok rorohnya ibu. Gere ara, gere ara. Mereka kaya suami nge mari mangan, ibunya tengah mangan, anak kena kaya kone mongot, mongot jadi si rawan nge lagu patung. Berdiri tak boleh nampak gigi dan bergerak. Oya tengah mangan ke istri, suamie nge mari, "Ni anak ini mah, aku ku kamar mandi, anak ini bapak ni." "Ah, urusan anakmu." Ni saya tiga anak ye. Macam kunil, bukan ikan tihon. Kasi perintah oya anakku ni kan ti. Kara ya, ngerti, Bu? Ah, ngerti, kune mereka. Pak ini memang joro diri, Pak. Orang ketiga tulak jema. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Inilah terjadi, Bu. Karena kami pe seorang suami gere ara ne kasih sayang si lagu tengah bujang tengaha. Ni ibu pe gere ara ne kasih sayang lagu tengah beru tengaha. Buet ni ibu ni jam 6, belum jam 6 mula. Suami gere ara ne berurus, pakaian dirie gere berurus. Upuh gere bersesah, ya Allah. Oya i empus, oya i ume. Mejen nyesah amat, pulo dulu oya na. Nge lagu meh berangkat, wok berberi, nge lagu Nek Lampir. Tengku, assalamualaikum, bila jema rawan nge tangkuh, bawa itu ku deret. Tengku nge ulak jema rawan no. Sesenam sempat kami nurus diri kami, Tengku. Teduh belodo, kite mencaplak, teduh mencaplak nyuen kupi. Masang mulsa te, ikut kami, Tengku, sangin, ye. Kalkulator kami ni murip, Tengku, kenaki kekanak ni jadi polisi, jadi tentera, jadi pegawai. Si bapake gere ara kemurid gere ara, Tengku. Anak gere bepikir, alam si gere bebapak kekanak ni. Kena ibu bapak, kune kekanak ni ku si sambungen dalan, tolok pikiri. Si nguk-nguke, kena kemendat lapang na. Ibu aku makin jema wa, peras keringat banting tulang. Sehingge awan diri gere berurus. Anak gere berurus, kancing baju anake taring sara mi we. Atas gere bekancing, tuyuh gere bekancing. Ni beluh ngaji mu isi baju kuane begini. Sesara mi kancing ni meh ni pe lagu oya. Ibu ni jam 6 pun ulak ari foto ni, ruhul taring demi anak, asar taring demi buah hati. Betul tu. Kararnya. Ibadah gere ara iurus demi anake. Meriah anak ka roane, kite kubur injak-injak tanah aku. Lagu oya buang mana, buang kali. Los inone. Aku gere pane bedoa, aku kite lupe imam ke. Pikiri kin anak, Bu. Engon anak te ari kucak, kelabu jahan, tolak dukung. Kecuali menjerong ari kucak ni, gere kemenan nyerta kedoan ni kite itu. Ini ari kucak ni kite betul. Mungkin masin jemasan kite betul, tapi kasih wak deh. O ya, si dede kusahan sanah ini tu, meriang penasa ini sanahe kite baca ni. Kalimat sanahe keterujak de mongot, kite isi de. Mina puluh mongot. Ama ke ma. Mulo ama atau mokok, lebih kedoan ama. Mereka pas penasa ibu mia mane, karena ini kan sistem geleren, Pak. Ike mane waktu begeleren anake meralai, waktu ine meralai kami anak begeleren ine. Ya, kite ine. Kasih ibu sepanjang jalan, kasih anak sepanjang galah. Anak ine kona sakit ine nge opor-opor lagu bal kaki. Gawang gere mayo ya. Pria teba ni kona pasti geleren ni. Terus ketak nama e ione reje Yumaya. Terus semingu pas roa loi penata ni ama e, ara niru ku pematang. Anak kena niru ku pematang, karena iwe penata mane. Aku ku jawab, nyarula-rula mai ini ko. Taruh ada kite juel kupi, kena anak tu. Mai nyarula-rula, Bang, anak pematang. Jogen sana ke. Tapi gere penah ara jema bahagia kite engon berebut pusaka, gere ara, Bu, ike ara sengsara. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, terus hidup Nabi sakinah, mawaddah, warahmah. Rukun, damai, tentram. Nabi te lemut kin Hadijah. Ka Hadijah te ke lagu oya, gere kibu gedung awin. Budi dibalas dengan budi. Ni kite ni selalu ara jema rawan na pe, Ine, ya Allah, gere mari-ari becerak. Ini jema banan pe pora mi ni. Lagu oya jema rawan, lagu oya ni sepekehi. Ya, ari-ari becerak, kam kune kah? Aku jam 6 na, de ulak jam 6. Ini menjelang mina aku, bahar aku masin kah? O, kena Putri Duyung na. Iya, kene si rawan ini gere lagu oya, renye penge jema itu. Gere lagu oya, ini kerase beterap dan kerase ini channel. Sumera jema banan ini teri, kona taring. Ya anak pe gere pane ya, njerang ni pelin oros yo, behe gere pake we. Teke nge sawah ku umah melahu bawe. Ntimi dele keterangan, Bang, ntimi. Syukuri apa adanya. Ike sedang, Ibu, masin, keta tamahan kuahe. Boi, ike diho anak kite, Bapak, gere berani merotese, ike mi soto masin. Uji ulakan, nye puan yo. Ku tukang mi ya ulakan ye, "Pak, kenapa masin ni, Pak?" Gere penah ara, Ibu, aku pe mangan mi kemasin keberanian penulak ni. Ke ara wih i umah ku tamahan dengan kin wih. Tapi kona istri, ya Allah, ya Rabbi, ya Tuhanku. Weh, sesahe baju, ibu-ibu beruntung, Bu. Anak kene Nabi. Siapa perempuan yang menyuci kain suaminya, maka Allah akan mengangkat derajatnya 1000 derajat, menghapuskan kesalahannya 2000 kesalahan. Ya, itu saya, Ibu. Kami, anak kami sesah, boleh. Anak sudere kami sesah. Upuh ni kami, kite sesah kami. Pake pelin, nah, cerewet lah. Pake pelin. Ini ibu ni pake sekora ini. Si upuh jematku. Oya mana, si jema mana ya aku pake? Ya, jadi aku pe, kesempatan gosok ke. Terus pedih jadi ini keterangan. Anak kecil oya tu, Ibu, karena uji gere, orang betul, Ibu. Sang ini, ibu kin diri ni ibu dipaksa bebuet. Jema rawan ke tengah nemah semprot. Nye we kerak-kerak kone. Si rawan kire ini mah. Uji mulo i arangan semprot a. Ini agak ke nemah, nemah semprot nye jema rawan, banan ne pe. Ke jema rawan, alhamdulillah, nge nguk nemah semprot. Ibu ni makin perintah oya iyo nye. Padahal kam ara tugas ke urus suami, urus diri, tidak berurus. Gere ara pernah kuengon ibu-ibu i umahe pake baju jeroh, pake bedak, pake lip, jarang. Ike beluh, wayang iyo ike jauh. Atret maju, atret maju. Samping kuen, samping kiri, mejen nge mede kuet. Anak kecil le renye. Tintil-tintil kite. Waktu beluh tangkuh. I umah selarang ngepung ronda. Lah kena jeroh rawan tu, selamat gitu. Ko gere berurus. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, juga i umah ibu jeroh, gere ke jema rawan, hana kene Nabi? Perempuan yang salihah tatkala dipandang menyenangkan hati. Ini hana menyenangkan? Ini teguh kite engon. Ine. Umah nge lagu male berangkat. One kuren, one sepatu lengo, one baju bebuet. Lagu male berangkat, nampin supir mi we. Gere ara, teba gere ara memang, ibu-ibu ni kebersihen ni gere ara memang. Gere isin ke, buana suci. Sekarang pe kuneh mi le. Juga jema banan bersih, mayo jema rawan ku umah, ate we senang, lapang, ari mude mi bahagia, dak ku tue bahagia. Misalnya ulak pe ibu ku Tuhen dah, iinget jema rawan. Ibu tengaha lagu ini, akhlak ini, anakku sana. Benasa jema rawan pe dah, iinget ibu-ibu. Yo, bapakmu tengaha, win, dum sayang e kin kite bewente. Gere perin kin we pelin. Kin kite bewente dum sayang ate we. Ini selo timeh benasa, murip pe kite ngerti. Murip i was ni bahagia kite ngerti. Apa lagi nge benasa. Nabi Muhammad, meninggal Siti Khadijah, nikah urum Aisyah, nikah urum lain-lain, biar si kati muninget kin Khadijah. Oh, kena hana? Karena jeroh. Jeroh ini, tak benasa gere ara ini. 20 lo kase beringet ini. Ini kite 20 lo ke amamu ne iyo ni. Demi sedih lah. Kupot malam tu. Ni ibu pe la oya, 20 lo nge bapak ne kelem. Iya, 20 lo ketang sinal berolok ne ninget aku, nak. Bapak male 40 lo. Oya kati kite mengaji, bukan bapak ngaji, ibu ngaji. Subhanallah, rumah tangga te rukun dan dah. Ini renye ke bengis, perine ko kutalak tige. Iya, talak satu kuneh, keta nguk ulak mien. Atau bengis, perine ko kutalak due, berarti nguk ulak seger mi. Ini talak tiga mereka dah, Bu, gabung nggak boleh lagi. Talak tiga nggak boleh nikah lagi. Haram nikah. Kecuali becina, Bu. Ya, kenal cina buta, oya baru. Itu haram. Maksudnya nikahan mien jema rawan a, jema banan a urum jema len. Baru jema rawan pertama ini teko ya dibuat. Aku ceren jema len ini. Ini kadang-kadang walaupun hukum Indonesia, talak tiga tetap jatuh satu. Ini undang-undang pemerintah, Pak. Tapi undang-undang Al-Quran, tiga tetap jatuh tiga. Tapi ara seni jema nikahan, anake nge talak tiga nikah bapak e mien. Sebeb kena gere pernah pe ceren si rawan a, si banan ni nikah urum jema len. Oh, ini nikah namanya ya. Dia ajar anaknya berbuat zina. Tolong kam bapak-bapak si ni pe. Tolong, no. Kepala orang itu jam 12 lewat sidang. Gere ara betihe dosa ni. Anak kena gere sah pe ilen cere we urum rawan pertama, ku rawan kedua nikahan nye. Padahal kam ara masa idah. Ke kami jema rawan betul, Bu. Saya ini bisa nanti malam nikah lagi. Betul ke? "Tunkahul mar'atu limaliha," hana kene Nabi. "Fankihu ma taba lakum minan nisa," kene Allah, "masna wa sulasa wa ruba." Nikahi olehmu perempuan dua, tiga, empat. Ini kene Quran, Bu. Cekek rongok, Bu, nama le. Mereng-mereng mata. "Wa in khiftum an la ta'dilu fawahidah." Sekire ko gere adil, keta sara di. Oya le kati kami sara we, Ibu. Gere, kami gere adil, oya pe nge keriting. Si sara wa pe baju reraya e nge tulun reraya gere pe ganti. Karena si rawan ne gere olok mera bebuet. Remot kinamatun. Kuna dega Husni Mubarak ni ka. Kuna Mubarak, terana rung kite. Oh, jema banan na nge mulalawahan dulu, umpus. Kite ne galih Mubarak, Mubarak. Tapi ini nge bagi esen kite. Ibu ni selalu ara basa-basi, jam 5 uwet jerangan kero, gorengan kero kin anak sekolah, soboh renen wuk ni anak na, seluken sepatu, jema rawan iyo le i arap TV. Sana aku gere mu sinyal ni. Ibu ne mejen ku arap, mejen ku kuduk, gere tuhon ete si sueten i separinan. Jam 9 kini ibu ni, kini mien kite nge mangan ni. Awas kena siap. Tua, Bang. Kusulang ke, Bang? Untungnya jema rawan kini nge kusuap kini, wayang ni untungnya. Ike kero oya isulang ibu. Berapa na wanan, Bang? Kubunen cecah abli mau. Oya mi, umi wak ni buho suami, gere ara isulangi. Bajue seluki sendiri terukul. Ike seandai gere pane menurut baju oya-oya ibu seluki. Nge lagu pembantu memang ibu-ibu seni, cuman gere igaji, kune mele. Ike jema rawan nangui acara jema lino, iden polan doi. Oha. Misi ni kuduk. Gere nguk kedah ni jema rawan nangui. Ni ibu-ibu ni entong e anak rawan ni, iperine ku pemen e. Aduh, ine-ine ni ipak gere cocok ke anak ketijek ke aku kin aman ipak ku kengon nangui. Gere nguk ode i Gayo ni anakku, ko turah mehne, aku pe lagu oya urum amamu. Aku pe lagu oya urum bapakmu, aku mehne. Ko pe lagu oya renyo. Padahal anak, saya waktu bikin istri, mahe wi, oya lo ya pe gere nguk. Anak te nge rupen uwar rumah tangga e, ke ino do, urum ama. Kune cara e kati rukun, kune cara e kati damai. Maka e seni Litri Putri main keroyok. Bapak e pe berine serenen, ibu e pe serenen, engkah e serenen, wahai anakku. Padahal jema rumah tanggae damai, sakinah, mawaddah, warahmah. Gere nguk, seni jema jeroh bel, kite cemburu ati kenanti. Yah, inen polan so jeroh di jerawat ko. Asira wana pe jeroh pedih kini seun. Nge mubang bien aku derene. Bukan aku ni sana maksudnya. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, penting memang ini, Pak. Kune kena menjawab. Kesambung pe anak le masalah ibu. Ibu kunul, penan nge demu, nge demu. Nome, nome renye ibu, aku ni ke sesuk. Si jero ke aku. Abis aku pe minum lagi. Ah, ketama pe berarti ngomong. Nge ara keadilan sosial. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, inilah kehidupan Nabi. Melihat Nabi dilantik menjadi pemimpin, umur Nabi waktu 40 tahun 8 bulan, 7 bulan 8 hari. Isihen ke Nabi ilantik? I Gua Hira, reroane we urum Jibril. Gere ara lagu layakne pemimpin seni, dilantik di depan orang ramai, kami bersumpah. Quran sara i atas ulu. Jadi ara opat pemimpin kusuni sara jema mah Quran sabio. Pakai baju naru a ke kan. Kami bersumpah di Kolonel ini akan menjadi pemimpin seadil-adilnya. Tidak akan menerima pemberian kalau sedikit. Sesana aku gere mucerak len. Gere tamahe tikik ni, Bu, kalau saya tidak adil, demi Allah, saya berhak menerima laknat-Mu, ya Allah. Oya gere sambunge, Bu, gere sambung ni. Lalu jadi pemimpin kritiknya. Oya kati pemimpin seni gere sesana, sekot kanan, sekot kiri, lewat renye oya. Gere ara masalah. Ini kite melihara pengerjen, Bu, jema len nik ku atan sanding, kite tukang kipas. Kipas, kipas, angin, angin. Nge kunulen pelamin ke, nge mari kite kipas, ike nge turun we. Si ngipas yang ngepe kecelakaan, cuma si njerang kupi i dapur. Ah, ini male ngerje, Aceh Tengah, Bener Meriah, mau ada perkawinan besar-besaran. Pas lagu bebujang ni, buasa rumahku ko, Dek, nong lues empusku. Ara sara hektar, batang durin ara 20. Kali ko nye dik sara batang 50 di wahe. Sara wah kali ko nye 5.000. Sidah nye untunge, ke mera rumahku ko. Kaya setengah ku ko nyekai. Batange. Wah, ya kenong. Lagu ya sini, Ibu. Asal rumahku, kalau saya jadi pemimpin, akan saya bikin jembatan dari mas. Oh, kene, jembatan dari mas. Di beton, pebu jero. Lagu ya modele, Ibu. Memang sampai hari kiamat lagu ya kite ni, Ibu. Allah akan memberikan pemimpin masyarakatnya, kene Nabi, menurut tipe ni masyarakat ni. Hana tipe ni masyarakat ni? Sen, Bu. Sen. Al-mulus fulus, la fulus mukrukus. Ada uang abang sayang, nggak ada uang abang melayang. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, gere ara ne kite pilih pemimpin yang beriman, bertakwa kepada Allah. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, Nabi jujur luar biasa, kasih sayangnya luar biasa. Nabi kin istri luar biasa, kaum muslimin yang terhormat. Mereka pemurahe luar biasa. Lagu ya juga sahabat ni Nabi yang bernama Sayyidina Ali. Pada satu saat, ulak we kumah lagu agak manu pora porom ni salake. Ge kene Siti Fatimah, "Ya Sayyidina Ali, mukune lagu si gere gembira?" "Hana kite pangan serloni?" Hana kene Siti Fatimah, "Yo, serloni len kite gere mangan. Si kukuduk ni mangan kite, si kukuduk ni syukuri, ya Sayyidina Ali." No, ke ara Fatimah seni lagu ya? Ya, waro alul kite gere mangan pake. Kang kengon kusi pe gere. Lagu aku ni lo kengon kumpul. Aku no kite ni. Pisah ketamung. Akhire renye beluh Sayyidina Ali ni, beluh renye bekude, kaum muslimin yang terhormat, dengan menunggang kuda. Berangkat Sayyidina Ali. Sawah di pertengah jalan, dia jema bekude mien, kaum muslimin yang terhormat, dengan memanggil, "Ya Ali, ya Sayyidina Ali." Teduh Sayyidina Ali. Renye wakne sen ni, wakne ku pumu Sayyidina Ali, ge kene Sayyidina Ali, "Hana ini, hana ini?" Ini ku kuda ini kan bebe. Hana ge kene jema ini, "Ini tengah aku utang ku bapakmu, ya Sayyidina Ali. Cuman karena gere ara ne we, nge ulak ku Tuhen, maka ini utangku ni ku kau bayar." Renye amat ni Sayyidina Ali, renye beluh ku pasar. Sawah ku pasar, male beli, demu we, ya Rabbi, jema niro sedekah, sedekah batu, "Sayangi aku, saya ini orang miskin. Ya Umar, ya Umar, berikan kami anak satu." Ni Sayyidina Ali ni karena gere ara sen len, wah, caranya sen len, osan bewene. Wak beluh di mana? Ini sana ketiga ni otak. Di mana ku ngakira, kedeka ku talui. Sawah kumah ulak mien Sayyidina Ali ni. Ge kene Siti Fatimah, "Lagu termenung di kune?" "Ya Siti Fatimah, putra daripada kekasih Allah. Sebenarnya aku serloni nge ara osah Allah rezeki sine perjalanan. Ara seorang hamba Allah melunas utange ku aku, utang ni ama, utange ku ama, ku aku lunasne. Cuman sawah ku pasar nye kudemu jema niro sedekah. Kosan nye bewene ku nami, ya Fatimah." Hana ge kene Fatimah, "Ya Sayyidina Ali, ike aku pe posisiku lagu Tengku ana, aku pe lagu aku bueten. Ke aku pe demu jema tukang sedekah, na oke kosan turah wo." No, subhanallah. Ike Fatimah seni lagu ya. Ara aku demu sen, no osah jema. Kite 100, nye dia jema niro sedekah. Kesan kami ni nye. Ni lagu ya, aku jema sedekah. Ini aku ni kerpikiri. Fatimah seni ni, sekarang bertuar ni. Melebih ni pun ni. Oh ya, pikiri. No, tekari pentara. Saya, makanya pada satu saat, entah hana keliling ni Siti Fatimah ni, ala ku agak mubah porom ni Sayyidina Ali. Oleh Siti Fatimah, kelilingie Sayyidina Ali mu 72 nan, Bu. Sanggup si pula goyang. Mungkin mu 70-an, sekarang 10-an kepeningan ya. Kelilingie, macam rayu, kune carae kedik Sayyidina Ali. Karena Nabi nge perine, kalau seandainya seorang perempuan, marah suaminya kepada orang perempuan, gere sempat ni rejin aja benasa jema rawan, ana jema banan, maka jema banan ya langsung masuk kepada neraka jahanam. Jadi ke-73 ya baru senyum Sayyidina Ali. Baru bangga Siti Fatimah. Kite seni sanggup lagu ya, Bu? Ke bengis jema rawan ni kite rayu sana itu sayangku manjaku. Itu lagu ya sana ini tu. Olok di gentah kite, kite ngonan ku guru. Lagu lendil kam selama ini. Dil ke datu nonong. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Karena jam tengah jam 11. Sawah aku anakku sobo. Masih tawa ku sobo. Kau yang ngempian ke misalnya. Kaum muslimin yang dirahmati Allah. Harapanku kepada masyarakat yang sekeliling kampung ini, ini pesantren. Karena waktu Nabi Isra Mi'raj, menurut sejarah, Ibu, jadi engon Nabi ari langit, ara lagu cahaya ni kalang pepot. Lagu kite nengon ku bintang, Bu. Ara cahaya mukekelepot. Jadi kunei oleh Muhammad, "Ya Jibril, oleh cahaya si lagu mukekelepot hana ya?" "Itulah cahaya pesantren yang ada di bumi." Ya mula kite, Ibu. Waktu Nabi Isra Mi'raj cerita, cahaya ni pesantren mukelpot-kelpot. Tapi kite ni gere olok ni kite dukung pesantren, gere olok ni kite bantu pesantren, ni kite bantu mas sekulah. Kaya ke anak te ku ari pesantren bu. Belum we ikirim ibu, mana ngemel ibu. Ya, mera we. Ino teka kaya ke belum ya aku ni we. Oya ke ku mas sekulah no, ike anu anakku kadang ara sepatumu gere ilen rusak, kukirim ko suret. Sebeb oya pe ponten lah anakku. Kebersihan pe ponten, kancing baju pe ponten nak. Ike ku pesantren a jadi sara pe kancing ni. Seselom ram lepani anak, si kemel pani pe mustahil. Oya belum modele. Makanya harapanku, karena kite nara sengku, mari kita dukung kaum muslimin yang terhormat. Semampu-mampunte. Pemikiran dosa si jeroh e, enti pemikiran murusak. Berarti kite ni pesantren ni kirim ke baba lapaya. Urung cabak pas murasa. Ketike kite renye cuma pesantren a gere ke, ini agak mugile-gile pora ya, kosong ke pesantren a. Kenapa ke gere mera anak te ngaji, enti koai anak jema ngaji lah oya maksud te. Anak te gere mera ngaji ku pesantren, anak jema enti koai. Karena ke kite penge seni kiteb Abu Tepi Raya, bu sedih ke jema gere ngaji. Ana ke kene. Wan kiteb Abu Tepi Raya, Allahummaghfir lahu. Kalau jumpa dengan orang yang enggak mengaji, ikuti belakangnya, doa sembahyang mayat bacanan. Ana si, karena jema gere mera ngaji, wayang benasa ya. We kemurip lo. Rohe nge mate walaupun bedene bu. Karena makanan jasmani adalah makan minum siang hari. Dan makanan rohani adalah ilmu. Makanya ke kene Abu Tepi Raya. Kalau jumpa dengan orang nggak mau mengaji, ikuti terus belakangannya. Niatannya usalli ala hadal maiti fardal kifayati makmuman lillahi ta'ala. Tunung menye kuduk, "Ya Allah, maghfir lahu warhamhu wa afihi wa'fu anhu." Ke gere percaya ibu kuturuhen ke kitebe. Warhamhu, mera nge balik le awan kite. Mera nge maju mien si, "Warhamhu wa afihi wa'fu anhu wa abdilhu daran khairan min darihi." Hana baca ko ya kene, bertasbih aku. Berarti heweng kite doa. Ya, keta bu. Karena Nabi nge perine tegas bu. "Annasu alimun wa muta'allimun, wal baqi hamdun." Sebenar-benar manusia, sebetul-betul manusia, roa we bu. Sahan? Alimun, jema alim, wa muta'allimun, jema munejer dan jema belejer, oya le manusia yang sebenarnya. Wal baqi hamdun, selain daripada itu, lalat yang berdiri di muka kambing kurus. Ara tengon ibu kambing gere sehat, nge kurus, nge pil sakit tuke. Te, nge geh mamuk, terbang ku bur, terbang ku paluh, ku anu no, ku jongor ni kambing no. Selo nguk perin salak, kata hebat tu we. Jongor kambing. Ang mesti terbang mamuk kene. Oya mamuk oya no diumpamakan orang yang nggak mau belajar dan nggak mau menga... Ya, semoga kita tidak yang demikian. Jadilah kita orang yang mau belajar dan jema belejer dan jema mera muno... Karena doa ni Nabi, "Allahumma kunna aliman," jadikanlah aku orang alim. "Wa muta'alliman," dan orang mau belajar. "Wa mustami'an," dan mende... "Wa muhibban," dan orang yang mencintai jema si tulu nini. Dicintai ulama, dicintai jema belejer, dan dicintai jema mera mumenge. Asal enti kona si nomor 5, kene Nabi. Jema gere mera sanah pe. Mumenge pe gere, munejer gere, belejer gere, dan kin jema menuntut ilmu pe geli atewe. Wala tahlik, orang itulah yang akan bina... oya binasa. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, mungkin inilah sebuah usawahan. Saya tinggal, Pak, ya. Entong nyari aku rumah nami. Jam 5 aku berangkat, bayang ibu pinjam lah. Kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, enti naru keterangan. Ara waktu len ibu, kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam lemari. Kalau ada kata-kata yang salah, tir nye laporan ke kantor polisi. Kalau ada sumur di ladang, sama-sama kita menumpang mandi. Insya Allah, kalau ada umur kita panjang, kapan-kapan kita jumpa lagi. Kalau bisa, jangan lagi. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, Tengku Guru Al-Fatih Al-Mukarram berijin nge itentun Tengku kami, masyarakat Wih Ndurin dan masyarakat sekitar ni Wih Ndurin ni, sekitar pesantren ni, berijin Tengku yang selama ini gelep pedih memang kami. Gere kami betih sanah pe, seni nge mah Tengku lampu yang terang. Berijin Tengku, semoga Tengku dilimpahkan rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan harapanku ku masyarakat i sekeliling pesantren ni.